So, good morning everyone. Explore kuribole shuru kuri ase aji. Bosti te explore kuribo, alag alag jaga, mane bhal bhal jaga te moikhan jai jabole ase de. Etu Longchang to aha bishi de jani ase. I thought like bosti te jai ase. Hoile bi bosti, town, etu town ekta ase, etu bosti, etu buji na pari ase. And weather condition to buhibole ekdam bhal ekta ase. Over gorom nohoi, olop thanda, eneka type te ase de. So etu karne to bishi bhag to sweater khan ki ki lagai na thake. So etia team khan logote sir ji tai para lead kuribo, lead kuri kena moikhan pura friends khan yate ase. And apni khan ke bi etu highlight kuri dibo mon ase. Yimsi Mix Diary. Tai la channel te etu brother ekta ase, moi la senior ase tai. My college days te ECC te kilo puri thaka ase. To aji after many many years moikhan log pabo pari ase. And tai bi notun channel ekta khuli na ase. To etu ke moi ke interview ja to senior khan interview jai ase. So heavy interview, chukri khan hai bishi huti na thakise. So etu wala to moi description te di ase. Funny moment. Tai bi chukri khan bhabna kuri kena hota na, moi ke hoti hobo na hota na, ki ase, etu sai kena enjoy kuribo. Morom para apni khan bi support kuri dibo karne etu request kura. Anyway, etia bosti la vlog show. Kala khor ba church te yate attend kurise. Ena kurina yate para jabole shuru laga welcome la pathor para shuru kurina exploring te ena shuru kuribo de. So welcome to Longchang village ena ase. Etu kun para banai ase koile to bro mane, tai to national or state level te awardee ekta ase. Bishi jaga te ena khan stone craft kura khan, ghas laga hobi, etu khan to tai bosti para shuru kuri kena ena kam kuri na aha na. To welcome laga pathor to etu tai para bona, apni khan ke koi di ase. Etia yate para shuru kuribo, ena kurina bosti moikhan explore kuri kena bishi interesting. Not only that, morong morong te tai ki banai ase na, etu khan bi janibole try kuribo. Etu kile apni khan ke koi ase koile to enjoy bi kuribo, enjoy ekla nohoi. Etu khan la kam apni khan lagi thakise, modot lagi ase, idea mangibole mon ase, especially Naga manu khan. Apni khan hoise koile to tahan te contact kuri kena apni khan ke dangor assist ekta pabo niki moi hope kura, aru moi bi sai kena wa ena banabo parise. Video ke dikha to aji pathor osor te uthi kena ena kotha kuri ase. So let us enjoy the vlogs, guys. Ivy, memory to etu hoi de noksa. Etia pathor la back side te race game ekta nisna na ghas bi ase, at the same time yate bana toh moikhan dikhiwo pari ase. So beautiful, manu aha manu khan yate race kuriwo pari ase, aro kita niche phale moikhan sai sabo, etia la likha la khan na. Pioneer Camp te pongji jai ase etia. Longchang te kita pongjise moi first moi learn kura ekta road condition. Road condition to village major te bi black topping ase. So etu karne to bishi jaga bi sundor hoi jai ase, advancement pongja. Tourist lodge yate right side te rakhi di ase, yate para jai kena town ESC colony te jai ase, tate para sightseeing karne tate view pura dikhiwo paribo ase. Etu jaga te jai kena first etu view dikhai dibo. So guys, etia moikhan etu up jaga te uthise, etu yate para to view sob to dikhiwole napare, hoile bi, mane, some part of the village, like Longchang village to moikhan dikhiwo pari ase. And kita moikhan etu ground la opor te right side te sai na blue kurina etu dikhi ase na, tina to etu moi boha jaga ase, Bro Manyai la ghor ase, church aji attend kura etu ase. Opor te jaise koile top te church thaka to village la, Longchang village la church. And etia moikhan dikhiwo pari ase, morung khan dikhiwo pari ase, and etu khan sob ke visit kuribo. Thank you all the friends. Yate Bro Manyai laga bhai ase, main assistant ase tai, etu mistri la kam te. Etu brother para ki tai ke direction dibo, tai para sob to etu kam to tai para assist kore. Pathor khan la kam hobi, ghas laga hobi na. To aji log pa nam te olop kotha to kuribi na. Acha. Ai, etu kam line te mata thakise koile kobi etu he je, etu time te moi bi ki kuribole ase, moi la best level try kuri na ki hoile bi kuri dibo, etu he je moi to. Aha, thank you so much. And brother Asha yate ase, and moi la neighbor ase etu. Moi kuntu Bro Manyai, tai laga ghor la opor la ase, kali rati para log pai na moikhan eneka bhal time bi jai dise. And thank you so much, brother. Bro Asha, tai tu agi te koa nisna, tai ase etu channel la malik tu, etia growing stage ekta te ase tai. Ena thaka tu YouTube channel shuru kuri ase. So, what will be your message to my family members here? Okay, first of all, thank you so much, Bro Tinglim. Mami, apni la time dina na. Iman dur para apni time dina ahise, moi la bosti visit kurise, explore kurise. Thank you so much for that. Aru secondly, moi kobole mon tu, apni la viewers khan, family members tai la kiman jon ase, keep supporting. Taiki aru bi agi jabole try kuri, mane sob para support kuri dibo. Aru tai ki kam kuri ase, para tak moi to bishi appreciate kuri ase, etu nishina viewers khan bi appreciate kuri thakibo na hope kuri ase. Hello, thank you so much. Warm welcome. Yate KSU laga women coordinator, right? Etu sister na. Sis Jongmi, log pai thaki union laga office te kot kot te kam kura time te. Apni khan la ghor te yate pongji ase and baba ama khan enia warm welcome. Video ekta lobole yate para ahi ase de koina aru apni khan la ghor te enika sundor de. Phumi Chomke Morong te etia pongji na ase. So yate pongja nam te olop apni khan ke koi dibo ki etia kuntu mohan handicrafter etu brother ekta la koi thake, first handicraft tai bona la ase koi ase de. So starting time laga etu ase. Yate para shuru kuri kena kot kot jaga te tai bonai kena etu bosti morong khan jaga jaga te tai para bishi bhag bonai ase koi kena etu hunibo pari ase. Etu lion ekta and etu duita lizard na. Etu bana toh apni khan ke dikhai di ase. And morong bitor tahan la side te kina banai ase koile toh this is log jam, bishi bhal ekta ase etu jaga te. Yate resting jaga khan morong te toh bishi bhag ena thake pathor khan na. Yate para etia moi khan yate para move kuri jabo, jai kena explore kuri shuru kuribo. So let us enjoy. Wow, bishi hawa ahi kena aji tu ena ekta ase. Aru yate para jai jaise koile road toh etu insang te yate para jai ja na apni khan opor te dikhai di ase. Pura toh dikhabo na pare na, view tu ena sundor. Aru moikhan toh etu opor te jai na ghurai ase. Pura ending tak tate tower dikhi ase, side side te pura birabole try kuribo. Government High School, Longchang, 1972. It's too old. Kene apa also man view jaga bi bhal ase koi ase. So Longchang yate punji na moikhan dikhibole pari ase, one of the oldest ekta enia kobole para laga ekta institution dikhibole pari ase, signboard te dikhai hisab te. 1972, 1972 pra hi shuru kurina establish kura institute ekta apni khan ke dikhai di ase. Beautiful view yate pura. Main village center, Longchang village center. Japungji ase. Red thaka toh opor toh. Oh, ho, ho. KSUVP wala ghor. Aru kena jai ase. So, welcome to Changlipang, guys. Te takhan bi banai ase. Craft kuri dina ase yate bi. And bitor sabo koile drum khan bitor te dikhibo pari ase. Door is closed. 2017, 11/2/2017, log drum bishi dangor ekta pa moikhan dikhibo pari ase, and tate store khan nisna bishi bhag pan te enia thake. So guys, short pra dikhai di ase, Ongyang pan, etu another morung te punji ase, and brother kuntu crafter, handicrafter type pra kura laga ase de, apni khan ke last time la video khan te bi dikhai ase, and etu opor te kuntu murga dikhi ase na, same ghas pra enika bonai dia toh, so beautiful. Yate senior citizens khan bi moikhan yate dikhibole pari ase. Etu sob toh tai pra craft kura ase koi ase. Let's see, bitor te kina dikhibo paribo. Log drum. So guys, exhaust bi hoi ase. Morning te service te jaise. After that, korai se, korai kena jaga jaga te moikhan explore kuri shuru hoise. EAC colony koina tate phale town phale ase. So attached te ase, Longchang village and EAC headquarter attached te ase. To tate phale jaina view yate phale pura dikhe. Longchang village to ekta dangor bosti ekta karne moi dikhibole pari ase. At the same time, apni khan ke video ke etia display kuri dia nisna etia top jaga te tahan tower kota lagai ase. Etu friend ekta bhai ghor ase, moikhan eki logote journey aha laga na, tahan la ghor te olop moikhan relax kuri ase. Ena kurna jaga sob apni khan opor te etia video ke kuntu screen te dikhai di ase, etu dikhai di ase. Aro morung khan tu bishi morung ase naki, bosti dangor hua karne tu bishi thakise. Aro tate craft kura khan tu yate phale moikhan dikhibo para tu crafter khan kobo na, artist khan kobo na, etu bona manu khan pathor laga hobi, etu ghas laga hobi, etia moi la friend apni khan ke highlight kuri thaka nisna, taikhan tai para kura laga part bi bishi thakise. Aro jaga jaga morung te alag manu para kura bi thakise, aro bishi sundur para etu jaga te toh kam etu khan line te bishi talent pa toh moikhan dikhibole pari ase. At the same time, khushi la pa la toh ekta toh ki ase koile, ghor kinika banai ase etu taikhan bishi standard way te banabo pari ase, aro bishi bhag toh tokta ghor. Tina and tokta toh ekdum sundor sundor banai toh apni khan ke bi dikhai di ase. Aru na busti busti te thaka manu khan bi tokta toh moikhan pai, tina khan toh enia anibo pare, enia kurina etu line te banaishe koile bishi bhal hobo koina moi hope kura janai di ase. Etia bi khotom howa nai de, pura birai jabo. And Hadong Machinery, etia Assam te kuntu machine kam kuri ase, etu tai bi matishe, bhat khabole dishe, jaga jaga te log pai na welcome kura friends, ama baba khan sob apni khan ke thanks dia janai di ase. Anyway, vlogs tu eke logot continue kuribo, aru moi screen te etu la bosti yate para ki dikhibo pari ase olop dikhai di ase. So guys, etia moikhan Angpan te punji jai ase. Angpan koise koile toh moikhan Konyak area te bishi bhag toh etu dangor wala morung ekta karne moikhan count kore. So beautiful. Uthi jai ase, uthi jai ase, olop jaga dikhibo karne. Other side of the village. Bosti toh theng para birai le tu khotom nahola jaga ekta ase. It's too big. Are. Kichibi, kichibi, na kichibi. Oh, oh. Pura saya na. Lihe Lungban Morung yate punji ase de, and etu la craft bi bhal na hobo. Etu craft bi etia brother kuntu ase, apni khan ke dikhai thaka brother para hi bona laga ase. So beautiful, right? Moikhan ke bishi aram para assist kuri toh manu khan pai jabo karne apni khan ke dikhai di ase. See, so beautiful. This is monkey. Monkey ase, horn karne banai ase. Ekdum dangor. And see. Morkha. Yate phale sai jaise koile hornbill yate dikhi ase. Hornbill, deer dikhi ase. Kong. Yate jaise koile heads karne etu tu banala ase. So scary. Dorja eman strong ba. Chalo, let's get inside. Yate museum moikhan dikhibo pari ase. Etu purana saman khan ase na? Oh, Ngamba la ghor par kuri kena jai ase. Doctor Ngamba. Sub center. Oh, etu ase. We are waiting for our video right now. Pura ama khan tate moi la channel dikhai di ase, tate screen dangor te family khan logote ekilog enjoy kuri na. Niju video ke niju sabole olop sorom ase hoile bi ekilog sabo pai na ase. Sob ready hoikena family khan pura yate ekilog rukhi ase, ready to watch. Ahi ase nai sabi do etia laga te. Pura team khan yate manu rukhi ase de. Etia khuli di ase de. First te moi khan private te rakhi, by chance save. Public kuri dibo, publish. Aise. Bishi jaga te blessing pai. Friends khan alag alag bishi support kurina thaki hoile bi ekta ekta ke log pawole tu eninga tan alag alag jaga te. Brother ekta nam ki rakhise bro? Engok. Engok na? Engok Paso. Engok Paso ase, tai Longchang village la ase. To enika tai laga subscriber. Subscriber ase. Moi ke support kurina ha. So khushi pai ase de log pai na. Apni ki koi dibo, moi jun ke bishi manu sai thake. Aya, moi bi kisi bishi khushi pai ase tai ke log. Aro tai ahise busti te kua pra tai bisari na aro moi bi tai ke log kuribo koi na aha la ase. Aya. Thank you so much. Bishi khushi pai ase tai log pai. Apni la busti birai ase de. Aro etia sob manu etia moi jun nisna feel free nai kotha kobole. Hoile ama khan, didi khan, boini khan, kokai bhai khan sob log paise. Log pai na welcome kora, bishi bhal bhal service dise de. Jaga jaga te bhat khabole mati na. Tate eninka bhat khai na bi birai ase. Cha kha tu non stop rasta te bi khai ase na. To aji bi rasta te brother ekta log paise. So khushi pai ase. Bhal pra thakibi na. Aro video ke sai thakina kitiaba to apni la nam comment dise koile moi bujibo. Oh, tate log pa to ase to koina. Hey, thank you. Bishi khushi pai ase.